Sema si kite kebi, maluase naung sau nesombang kapia su ralungu munara Tatahulending Naung su kanal YouTube YKB Berang Sange. Pebawasang kite su orase ini bou buke u Yehezkiel pasale 37 ayate 15 sarang 28. Pia tatemboe Pelahukung Balinebe Pengensuenge. Ayate makoa nase su orase ini bou buke Yehezkiel pasale 37 ayate 26. Kere ini bawerane: Ia e hedong mekoa pedariandi ringang i sire, makakariadi karalenehi sire sarang kakale. Ia e sarung mengalamate dingangu menamba rekenang i sire. Ia e sarung memangung baleku e tatape su entanang sire, pai sene sarang marengu-dengu. Miroslav Volf, sengkatau teolog, kinasengkateng baugu bohe e pia judule Exclusion and Embrace. Nelahe kereu tumatole si Kristus, i kite haruse be metawakaling karadile. Kaiso kamageng tumba karadile lai bedang tala. Saretaeng karadile nipapeti haruse pia pegageli u ampung su tawe karadile seng bou nariadi, dingangu pia pebawalui baugu melahe u pedarame. Tawe apa pebawalui, petatawakaling karadile tumbaeng melahe su tawe karadile buhu dingangu pemamalise mariadi apang tempo. Pebawasang ini makoa sahiding habari Yehezkiel baugu mapakasembau u taumatang Israel dingangu Yehuda. Saretaeng kadengu e i nabi Yehezkiel melehabaru pelahukung ini, sie nehabaru habare makaluase. Israel dingangu Yehuda iapakasembau. Kararatuang Israel dingangu Yehuda ute kai kararatuang darua ana u sengkatau, netalei walingu karalomeng tembonang hiteng Daud su ralungu mapaduli ana u kawanua. Pulise penggagohaeng nakapetalei darua kararatuang ene, ku i redua sengkapenarima nenanggung bawawaeng mabeha-beha. Yehuda kinailangengu lawo mapapia, lai Israel nipakarau bou peting pedariandi dingangu Mawu. Darua kararatuang ini bokere nempenarima pulise bou kakanoa u sengkatau-sengkatau limiung nengkawata bou wangsa waline dingangu pemamembang. Kaiso Mawu tawe nengeta sarang ene. Saretaeng umatu Mawu nengendung bou kawawata i sire, Mawu nengonggo u pengangampung lai nemalui si sire baugu pedariandi su pedaramene. Bou habare ini i kite mengendung u pelahukung balinebe pengensuenge. Kaiso, saretaeng bou pelahukung, Mawu mang mengonggo u karampung dingangu pedarame. Sarang ini nase i kite su orase ini. Abe ki bule melaik dingangu mesubscribe, dingangu lai pahia su taumata waline. Walingu kerene, i kite seng nengala sembahageang su ralungu petatangkiang habaru Injile dingangu YKB. Mawu mengalamate si kite kebi, malungsema. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.